Epu küla antü chi nietualu iñchiñ taiñ wiñol tripantu, taiñ poyen wiñol tripantu, kom tañi pewütuam. Pewütuay ta wenu, nietuaiñ ta ngawül toro, ngawül poñü pingekey kiñe püle. Pengewtuay ta namun choyke, pikefuy ta pu kuyfike che yem. Pengetuay ta, wiño ta trekaletuay ta antü, wiño ta fütatuay ta antü, wiño ta ñuktuay ta antü. Femngechi mu may ta kom ta ñoyotuay ta ketran, pewütuay fillke aliwen. Femngechi mew may, kuyfi mew ta ngillatukefuy ta trayenko mew pu papay, pu fütakeche. Yekefuy tañi pu yom, yengekefuy ta pichikeche, chalialu ta aliwen, chaliafimün ta fillke mongen. Iñchiñ müten ta mülelaiñ ta tüfachi mapu mew, pikefuy ta kuyfike che yem. Iñchiñ ta ka kiñe mongen müten ta ka femngechi mongekonküleiñ. Fillke ngen müley ta tüfachi mapu mew. Femngechi mu may ta ngellupuy ta che trayenko mew feychi liwen, fey ta konümpangey ta ngen pillañ ruka, ngen lelfün, ngen mawida kushe, ngen mawida fücha pifuy, ngen trayenko kushe, ngen trayenko fücha pi ta ngellupun. Fürenemuan, liftukalülmuan, welu wünelu mew ta liftupiwkemuan, lifturakiduaman, kom tañi pu püñeñ, kom tañi pu choyün, pikefuy ta kuyfi mew ta pu kushekeche, pu kusheke papay. Fantepu taiñ reyikonkülen mu kake mollfüñ mew, kake tripanche mew. Fey ta upenentuiñ ta chumngechi taiñ falinchengefel taiñ pu kuyfike che yem. Welu ta fachantü tüfachi wingka ruka mew ta witralepaiñ pu ñaña, pu wekeche, pu pichikeche, müley taiñ wiño taiñ ñimitutuael taiñ kuyfike mongen yem, taiñ kuyfike küpan, kuyfike tuwün. Küme küpanngeiñ, kümeke rakiduamngefuy taiñ pu kuyfike che yem. Kuyfi mew ta mülefuy ta wewpife, mülefuy ta füchake ngillatufe, fey ta kom ta ngüytungekefuy ta tüfachi newen. Elchen ta eli fill newen pingekefuy. Femngechi mu may ta fachili antü ta chingkoluwkülepaiñ, welu müley ta kiñeke rakiduam taiñ yeael. ¿Chumleiñ ta fantepu? ¿Chem mew am ta fente upenentunieiñ taiñ mongen, iñchiñ taiñ mongen, kisu ta Elchen taiñ adkünuetew mew? Adkünungeiñ ta, elelngeiñ ta kisu taiñ kewün, elelngeiñ ta chumngechi taiñ ngellupuael, chumngechi taiñ ngillatuael, chumngechi taiñ yenieael taiñ mapuche mongen. Fentepuay tamün chalifiel, rume ta mañumkülen tañi witralepan tüfa mew, tañi akun fachantü ñi mangelngen mew, femngechi mu ta kom tati pu ñidolkülelu tüfachi ruka mew mañumniefiñ engün, welu ka rume ta ayüwün piwke mo wiñotuan tañi Mallolafken mew, tañi Liwmalla lof mew. Femngechi ka femngechi ta ngütramkapuan, felerki may ta femngechi ruka pipuan, ka femngechi ta kimelafiñ tañi pu yom, ñi pu püñeñ, ñi pu karukatuñma, chumngechi tañi wiñopan. Welu ka pichi feypian, nüngaymawan chi, welu müley tañi feypiafiel. Trawi ta mapuche, müley ta pu wekeche, fey ta yey ta pifüllka, yey ta ayekawe tañi witrañpüramngeael ta ngellupun. Fey ti fachantü ta rume ngetulay tüfachi ruka mew pu wekeche. Feymew kiñe pichi witrapilun ta pu wekeche, pu wentru. Ngelay ta pifüllkatun. Ngelay reke ta trutrukatun. Iñchiñ taiñ domongen kom küme ta eluwküleiñ, fey ti ta ka femngechi rume ayüwken, kom pu ñaña ta küme eluwi, aday tañi witrapun, aday tañi mapuchengen, pi ta pu ñaña. Femngechi mo may kom pu chillkatufe, pu ngenkülelu tüfachi ruka mew, mañumafiñ. Fey, ya, ya.